Ka ngura kutjupangka Israelta itingka wati puḻka mani ulytja puḻkatjara nyinangi ini Naimannga. Paluṟu panya warmaḻa tjuṯaku mayatja puḻka nyinangi. Palu paluṟu miṟi pika puḻkatjara nyinangi munu puṯu palyaringangi, panya ngura nyara palula ngangkaṟingku palunya puṯu palyaṟunguningi. Ka Naimanku waḻingka kungka panya kutitjuṟa katinytja nyinara waṟkaringi. Nyanga palunya panya Naimanku warmaḻa tjuṯangku Israeltanguṟu tjulyaṟa katingu. Ka Naimantu tjitji palunya palumpa kuri ungu palula waṟkarinytjaku. Ka palula wiṟuṟa waṟkaringi munu panya puḻkaṟa ngaḻṯuringu Naimanku panya miṟi pikatjararingkunyangka. Munu paluṟu kuliṟa Naimanku kuringka watjaṉu, "Uti nyuntu Naimannga kati ngayuku ngurakutu Israeltakutu, panya nyara palula wati ini Elishanya Godaku wangkatjara nyinanyi. Ka nyara paluṟu tjinguṟu nyuntumpa miita palyaṟungulku." Ka Naimanku kuringku kuliṟa ankula palula tjakultjunu tjitjingku wangkanyangka. Ka Naimannga kuliṟa wakinangka tatiṟa anu wati nyara palulakutu, wati panya ini Elishalakutu. Munu ankula ankula wirkaṟa palumpa ngurangka uṟilta ngaṟangi. Palu Elishalu nyakula ngalya-pakalwiyangku palumpa wati waṟka iyaṉu Naimanta wangkanytjaku. Ka wati panya waṟkangku palula watjaṉu, "Ankula paltjila uṟu Jordanta 7-aṟangku munun palulanguṟu palyaringanyi." Ka Naimannga puḻkaṟa mirpaṉaringu panya paluṟu alatji kuliningi, "Nyaakuṉa uṟu pala kurakurangka Jordanta tjarpama? Nyara ngayuku ngurangka uṟu kaltaṟa wiṟu ngarinyi. Palu utiṉi wangkatjarangkumpa ngalya-pakaṟa palumpa Godangka tjapinma ngayunya palyaṟunguntjaku." Munu paluṟu uṟu panya tjarpawiyangku wantira ankunytjikitjangku kuliningi. Ka wati palumpa waṟkangku wangkangu, "Nyaakun wantinyi? Tjinguṟunta nyuntunya wangkama kutjupa kutjupa puḻka palyantjaku. Palu wiya, wangkatjara nyanga puḻkangkunta uṟungka kutju tjukutjuku unytju tjarpanytjaku wangkangu. Kan uti tjarpama munun tjinguṟu pika wiyaringama." Ka Naimannga kuliṟa anu uṟungka paltjintjikitja mununku 7-aṟangku paltjiningi. Ka mulapaṯu pika palumpa wiyaringu, Godalu panya palunya palyaṟunguṉu. Ka Naimannga puḻkaṟa pukuḻaringu munu anu Elishanya wiṟu tjuṯa ungkunytjikitja palunya palyantjitjangka. Palu Elishalu wiṟu nyanga palunya tjananya nyakula wantingi mantjintja wiyangku, panya paluṟu alatji kuliningi, "Ngayulu palunya palyantja wiya, palunya Godalu kutjungku palyaṟunguṉu."